Sesel, mon lanmour, se pati. E sa se... Salut mon bann zanmi. Byenveni lo United Seychelles TV. Byenveni dan nou progranm The Millennials, en nouvo progranm linisyativ United Seychelles, sa sel parti pozitiv, modern e progresiv dan Sesel. Ozordi, an komemorasyon 3 an Prezidan Faure ki'n pran lofis State House. Pour fet sa levennman, nou'n akey en group zenn avek Jean-Paul Cadeau, Chairman Lazenes, e Kelvin Benoît. So, bonswar tou bann zenn. Bonswar. Mersi pour zot partisipasyon. E mon swet zot tou labyenveni dan nou progranm The Millennials. So, ozordi, nou pou baz nou konversasyon, parey mon'n dir, lo selebrasyon sa 3 an ki nou Prezidan e osi nou kandida United Seychelles in pran lofis State House. E osi son bann lakonplisman e zot bann views lo sa ki in fer, ki reprezante dan zot kotidyen. So, mon annan trwa kestyon ki mon ti a kontan poz zot. Zot kapab pran laparol, entervenir ler zot bezwen, pour donn nou zot prop lopinyon. Koman bann zenn tre dinamik avek bokou lenerzi e ledikasyon, nou ti a kontan konnen akoz zot in swazir United Seychelles. Mwan, mon bi akoz mon siport parti, akoz koman en zenn mon'n la, mon vwar evolisyon ki parti in fer pandan sa bann lannen. Pa en parti ki reste statik avek en sel bi. Tou le lannen ou war son bi sanze. E i annan, mon war ki vizyon i annan bokou zenn aker. E mwan, koman en zenn ki benefisye atraver sistenm ledikasyon, sa i mon fason pour mwan give back to my country as a person, ki mon war ki en devwar ki nou tou nou bezwen annan lapresyasyon pour fasilite ki nou ganny met a nou dispozisyon, ki ozordi nou pe zouir ladan. Se poukwa mon toultan annan sa parti aker, akoz mon apresye kantite keksoz ki zot fer pour nou, ki annan lezot pei pa pe benefisye parey nou. Pour mwan, rezon det ki mon swiv sa parti vreman senp. Ok? Premyerman, se ki mon believe dan ideolozi sa parti. E pour mwan, mon war i en parti, petet i en sel parti isi Sesel, ki donn en zenn en loportinite pour kree son idantite dan lasosyete. E that's it pour mwan. Vreman senp. Mon swazir pour swiv sa parti akoz sa parti in fer kantite bon keksoz dan sa pei. Kantite bon keksoz in fer. Kanmenm i annan serten ki pe esey fer nou krwar pourdir sa parti in fer zis keksoz mal, me selman in fer bon keksoz dan sa pei. E sa pourdir nou admet sa. E i krwar dan lape, i krwar dan linite, parey son non i dir, United Seychelles. Ti rapel, ti a kontan azout en pti bout. Bon, ou a war dimoun reaktif, ki annan bokou keksoz pour dir, akoz United Seychelles. Mon apel Gérard, sorti Anse Aux Pins. Parey Babylone dir, mon pa zanmen ti UP, mon zanmen ti PLF. Actually mon annan 28 an, me selman mon pa pare de laz 15 an mon la. Si mon siport sa parti depi tou sa letan, i akoz mon krwar dan son prensip. E valer ki donn bann Seselwa ordiner parey zot lavi. Mon krwar pourdir, si pa ti sa parti ki'n anmenn nou ziska la, Sesel ozordi pa ti pou ariv sa nivo ki'n arive dan Lafrik. So, mon pa war okenn lezot parti, okenn lezot dimoun, apard ki United Seychelles, anba direksyon Msye Faure, ki kapab anmenn nou pli lwen. Tifi Belonm. Tifi? Julia. Sorry, mon dir ou Tifi. Kontan. Mon apel Julia Ismaël, sorti dan distrik Belonm, Lazenes. Mon rezon ki mon'n swazir pour mon siport parti US, i se ki sa ki mon'n war e analize dan lepase. Par egzanp, lontan, mwan mon ti ankor pti baba, mon papa ti bezwen travay lo zil pour li kapab anmenn, pour li kapab ganny plis larzan pour kot lakaz. E sa bann letan, sa bann moman letan, larzan ti en pti git. E in sorti sa staz, in vin mon staz. Mon staz, mon premye lapey, i 2,225. E ozordi, en premye lapey en zenn, zot pe ganny zot 10,000 roupi. Savedir, mwan mon war pourdir, nou'n sorti later, nou'n mont lo pye dibwa. E nou'n ariv lwen. E i annan ankor, e i annan ankor pour sa parti donn nou. E sanmenm sa ki annan plis loportinite pour bann zenn. Shamila, sorti distrik Saint Louis. Mon'n deside pour siport sa parti US akoz konman depi lanfans, mon grandi dan sa prensip ki SPPF in anmennen. E mon war ki'n benefisye mwan en ta, e pa zis mwan, i annan ankor lezot zenn e lezot dimoun ankor pli vye ki mwan ki'n benefisye anba sa prensip. E mon konnen ki even la, i annan ki lopozisyon pe dir, nou mal fer isi, nou mal fer laba, e pe dir avek bann zenn basically plis keksoz ki mal ki parti in fer, san realize ki i annan en ta keksoz ki byen ki parti in fer. E sa, zot pe fer sa pour zot ganny zot vot, selman lo kote kot mwan, zot pa pe gannyen. Mon war ki sa desizyon ki mon'n pran i byen, e mon demann mon bann lezot zanmi zenn ankor ki pe vini, even bann ki ankor ptipti, nou swiv par deryer pour konnen kot nou pou ale. Mersi. Selon zot, akoz en zenn i devret swazir United Seychelles? E ki zot ti a kontan dir sa zenn ki pe get zot ozordi pour li pran sa desizyon? Ki ou ti a kontan dir en zenn ozordi ki ankor dan konfizyon, mon kapab dir, ou ti a kontan dir li pour li deside zwenn nou parti United Seychelles? Mon apel Gabrielita Magou, mon sorti dan distrik Mont Varan. Mwan, mon ti a kontan dir sa zenn, si i anvi en lavenir demen, si i annan rev ki i anvi akonpli, vot pour Danny Faure. Parski se zonm ki gard son parol e i focus lo lavenir, i pa focus dan lepase, i koz pour fitir. E letan i koze, i pa koz pour zis en dimoun, i koz pour pep Seselwa. Mersi. Mersi, Jessica. Mon non Brenda Ambassadeurs. Mon sorti distrik Anse Boileau. Mwan, mon ti pou dir avek bann zenn, parey mwan, mon sorti dan en fanmir ki vreman mizer, right? And loportinite ki nou annan ozordi avek oparavan i very different, konmsi mon kapab dir. Parey ozordi, en zenn ki fek sorti lekol pos-segonder, or even dan liniversite, i kapab ouver li en biznes. Avan sa, non. Avan sa, even though you had your education, right? Pour ou ariv liniversite, ou sinyatir, si ou ti siny parey Dogley, Dodin, non, ou pa ti pou arive laba. Ok, zis bann blan, mon kapab dir, ki ti kapab al laba. But today, nenport ki sinyatir, be it Dodin, be it Dogley, ou ariv laba. Ok? So, gete zot menm, asize, analiz byen, pour dir US is the right way. Thank you. Basically, parey kot mon lekol, basically, mon tande sa keksoz. Vi ki i annan en ta video baze lo dimoun sorti deor, and lopinyon ki mon pe tande, well, basically, sa bann zenn, mon kapab dir, zot pa pe konn nanryen, zot pe basically ekout bann dezavantaz ki lopozisyon pe pase. Par egzanp, zot in fer rally. Ya, dan rally zot in dir ki zot pou donn tou Seselwa en louvraz. The thing is, i annan louvraz. Seselwa pa le travay. And vi ki US i en parti pozitiv, si LDS, ya. Si zot ti anvi en keksoz pozitiv pour lepep Seselwa, zot ti a basically vin dir nou ki zot anvi fer pour lepep Seselwa. Pa dir, like, rod sepa ki lanmor ki'n pase, and stuff, like, ou vini, ou koz ki ou pe vin fer ler ou pe vin konman en prezidan. Pa konmsi, like, ou pe basically, like, met en bann move lespri dan latet zenn, mon kapab dir. And tou zenn pe like, "A, tel prezidan isi, zot in fer isi, laba, mon fanmir pas sepa kalite machin stuff." Mwan, mon fanmir pas dan en ta soufrans. Where was lopozisyon? Lopozisyon. A, where was them konmsi like ler mon fanmir ti bezwen? And US ti la pour mon fanmir, well, basically, US i la pour tou dimoun, lepep Seselwa. And ou konman en zenn, do the right thing, akoz basically ou pa pou regrete, trust me, do the right choice. Dimoun ti a vle konsey sa zenn? Yes. Bonswar, mon apel Alison Jean. Parey nou konnen, tou bann zenn, zot follow up bann trend. E lopozisyon, zot tackle zenn par sa bann sort of vilger ki zot pe mete. E bann zenn, zot war sa, a, i gou, i gou, annou swiv sa. Me mwan, mon anvi dir zot, etidye byen. Etidye US, e la nou pou konn sa perspective ek purpose ki US i annan. E annou etidye sa history, apre annou kontinyen ladan prezan e swiv nou dan nou future osi. Mon asir ou bann zenn ki pou vini, zot pa pou ale prezan. Mersi. Mon vreman tre kontan sa bann keksoz ki mon pe tande. Nou kontinyen. Pe annan gro biznes ki find a way pour ki sa zenn kapab osi donn sa motivasyon. Sa dimoun ki pe gete. Mon apel Samuel Robert, sorti dan Haiti Civil Insurance. Mon konsey, mon ti a kontan demann ki dwa fer en swa pour sa next eleksyon ki vini, konman ki nou bezwen met an tet, nou konnen nou vin, i annan ki dan millennial, e i annan ki dwa fer en desizyon la, nou bezwen met an tet kot pei in arive ozordi. Oke? Ki fer nou pou dir nou pa pou kapab anmenn lepase, nou pa'n la, nou ti dan li. Me selman annou get dan otour nou larezyon, enternasyonal. Nou get nou bann konfrer, Madagascar, Moris, ki mannyer zot pe viv. Oke? Get sa leta ki zot pe viv, bann pei ki ris, ki annan plis ki nou, e nou, nou en pti pei, me get sa lavans ki nou annan ant zot. Me kantite devlope an term ledikasyon, an term lekonomi, trading, e mon krwar ki nou bezwen pran konparezon ki nou, menm nou pran konparezon avek nou bann frer koleg dan kontinan Lafrik, Sid Afrik, ki mon krwar annou, nou bann zenn ki la pou fer desizyon, pran en konparezon lo bann pei ki la otour nou, ki fer nou pou kapab dir, oke, dan lepase, nou bann negosye avek DOP, nou al pran DOP, nou al sekirite, nou pa kapab fer konparezon, selman annou get plizyer eleman ki pe pase, lasenn enternasyonal, ki nou kapab fer en desizyon ki Sesel, Msye Danny Faure i annan vizyon, i empower son zenn, i empower son dimoun pour invest dan pei. E mwan, mon ganny sans pour mon kapab invest dan biznes. E mon krwar loportinite i la. E i zis ki nou bezwen pran nou responsabilite konman en endividi. E mon krwar napa lezot kandida pour kontinyen sa pei pandan 5 an, kontinyen sa pei. E mon krwar nou bon kaptenn, nou bon bato, e mon krwar bann zenn, zis sa refleksyon, zis annou konpar Sesel avek bann lezot pei. Mon konnen nou en pti pei diferan, me selman get ki mannyer bann lezot pei, pti pei, avek. Mersi bokou. Mwan, Tracy Bastien, mon sarz distrik Anse Boileau. Mon konsey mon ti pou donn en zenn, pour pa zanmen gete ki en parti i fer pour ou personnelman. Pa akoz ki mon a demann li 5000 roupi, i pa'n donn mwan, ki next eleksyon pour lopozisyon, non. Gete ki en parti i fer pour ou pei, ki ou a zenn, pour benefisye lo la. Yes. Mon ava azout en bout ki mon koleg Samuel in fer resorti. Si nou asize petet pour dir, pour nou dir en zenn akoz ki petet i swazir parti US. Larepons i senp. Annou pran Sesel dan lepase, kot nou larsitek ki'n pass away, ki'n design Sesel, ki'n met li la ozordi, in pass away. E si ou kalkile, parey Samuel pe dir, i annan pei ki mon'n vizite ki vreman underdeveloped. Se pourtan nou, nou en pwen konman Sesel. Me petet kekfwa bann zenn ki zot pa pe ganny konpran kwa ki vreman sa parti in fer depi konmansman. Se ki parey mon'n dir, in donn nou en idantite, in donn nou en sans pour kree idantite. Me sa, it's up to you sa. Akoz Sesel actually la right now, kot nou pe gete, tou sa travay ki ansyen Prezidan Albert in fer, in swiv par Prezidan Michel, e la Prezidan Faure in pran, in fer Sesel vin en zoli gato li, ki'n pas sa lakrenm lo la byen nice. E lopozisyon li prezan i anvi pran bout ladan. Pa'n fer nanryen, in zis pas son letan kritike, dir pour dir nou voler, nou corrupt, nou isi, nou laba. Me in reality, i pa'n get sa bout ki nou fer ki byen. Se anmenn Sesel kot in arive ozordi, e pou anmenn li pli devan ankor. Se tou mon refleksyon. Pour nou realize, toultan mon kontan dir sa ek bann zenn mwan, en lopozisyon la, i pa pou zanmen acknowledge dibyen ki annan devan li. Akoz son louvraz li pou rod defo, defayans. Mwan, mon krwar si nou asize, nou get en kou otour nou, konmsi larealite devlopman ki annan, lakaz kontinyen ganny fer, semen, delo, dimoun i ganny se li, elektrisite, and so on. Konmsi annou rekonnet sa bann keksoz, se pa, keksoz koumsa, konmsi, konpran? This is our accomplishment, mon kapab dir. Sorry. Non, ti le dir en keksoz? Yes, sa mon konsey ki mon ti a kontan donn bann zenn mon, pour zot swiv United Seychelles mon, i vreman senp. Annou get dan lepase. Annou tous en pti git dan lepase. I annan en term ti ganny servi an 2008, mon krwar, ti dir lanmans pwalon i so. Me Danny Faure, Prezidan Faure ti la, in tenir li. In tenir, in tir pei dan sa presipis kot i ti pe ale. In tenir, be lopozisyon kot i ti ete? I pa ti la. In taye. Be se sa kestyon ki nou bezwen demann nou lekor. Lopozisyon kot i ti ete letan nou ti dan problenm? I pa ti la. Yes. E apre isi, nou kontan dir nou en parti ki progresiv, en. Gete konbyen leaders nou annan. Lopozisyon konbyen leader i annan toultan? I perdi eleksyon konbyen fwa? Sis fwa. Sis fwa i perdi eleksyon. Savedir ou pa en dimoun ki annan en plan, ou anvi reste la toultan. Ou konpran? Si ou ti annan lentere lezot dimoun la, ou ti ava met konfyans dan lezot dimoun. Oke, ozordi mon swazir ou pour vin sa dimoun. Be ou pe mazin zis pour ou la. Sa i montre ou en lendikasyon kler ki i en dimoun ki mazin zis pour li. Petet mon ava azout sa ki ou pe dir. Si ou fer analiz, ou get byen, lopozisyon napa en plan. I napa en plan. Akoz en parti politik ki ti pou annan en good plan, progressive plan, at least for once zot ti pou trouve pour dir zot in fatige perdi ek sa lider ki la. Sa mon krwar, ou poze, en. E osi, mon en pe pour advise bann zenn, se ki nou zenn i bezwen realize keksoz e war lopozisyon an gran kler. Se ki zot servi, zot kontan servi sa mo, gouvernman ki fer sa, gouvernman ki pa bon. Be mon anvi demann lopozisyon en kestyon. Ou la, ou ganny lamazorite lo latab. Lekel ki fer gouvernman? Lekel ki fer gouvernman? Ou ki lamazorite lo latab Lasanble. Eski, dapre mon konnesans mwan, pa zot ki sipoze fer sa gouvernman, sa ki maksimonm lo latab? Eski nou kapab dir en zenn pour dir, si en keksoz i pas mal dan gouvernman, gouvernman US ki fer sa? Non! I zot ki pe dir, akoz zot pa pe donn gouvernman minis pour travay pour nou. Nou pa pe donn zot nou landrwa gouvernman, en semen ouver pour zot plis prodiktivite. I pa pe donn zot sa loportinite. Epi nou blanm gouvernman, i pour US, gouvernman pa US, les mwan dir Gouvernman i pour lepep Seselwa. E gouvernman, e pour sa 2019 la, zot ti ganny 15 lo 10, zot ti donn nou pour nou travay. Zot pe travay, dir mwan pour sa 3 an, ki zot in fer? Zot in travay, zot pa'n travay? Lazenes, annou atantiv, annou war tou sa bann keksoz ki pe ganny arive. Akoz zot menm zot, sa bann dimoun LDS ki dan tou sa bann brans gouvernman, ki met lobstak avek tou sa bann dimoun ki pe le keksoz dan sa gouvernman. Akoz si ler mon pa dan biro, otomatikman nou dir gouvernman, mon al dan biro lanplwa, oubyen mon al kot lagrikiltir, mon pour demann en bout later, i annan problenm, mon pa'n gannyen. Eski mon problenm sa gouvernman, oubyen mon problenm sa dimoun LDS ki dan sa gouvernman ki'n anpes mon ganny later? So, i pa US ki pa le donn nou en bout later. Lazenes, i pa US ki pa pe donn nou sa pti biznes. I sa bann dimoun LDS ki travay dan gouvernman ki pe bloke pour dir US problenm. Eski sanmenm sa prezidan ki zot anvi 2020? Lazenes, en kestyon. Eski sanmenm sa group dimoun ki zot anvi 2020? Zot lo latab la, zot pa kapab travay. Ki mannyer pour travay lannen prosenn 2020? Mon pour dir zot, zot in waste their time. Zot in gaspiy zot letan pour 3 an. Zot in gaspiy mon letan. Zot in gaspiy letan. Zot in gaspiy sa bann letan lazenes. Zot in gaspiy letan lepep Seselwa. Politisyen. E dernyen keksoz ki mon pour anvi dir, se ki annou war tou sa bann keksoz. Annou analiz tou sa bann keksoz. Annou pa krwar pour dir tou diber i annan disel ladan. Pa tou diber ki annan disel, i annan diber ki plat tou. I annan diber ki lwar. Zot konpran? So, mon pour dir lazenes, dan lannen 2020, si nou pour fer resorti en keksoz, en, pandan sa bann letan ki zot in dan Lasanble, ki zot in fer? Zot in rod zis fason pour anrisi zot lekor. Zot in fer komite par ti komite. E sa komite, tan sa sizo la, zot ganny peye. Zot ganny fer si i chairman, lot trwa, lot tou sa bann komite. En? So ki nou pe fer si se wa? Nou pa tou kler? Annou get tousala sa bann boug, zot anvi anrisi zot lekor. Parey mon'n dir, se en zoli bout gato. Larzan i annan bokou, lekonomi pe fer byen, nou krwar nou konn byen, IMF in vini, in dir pour dir nou pe fer byen. Alor, zot anrisi zot lekor. So, bann zenn la ki pe get sa progranm, asize fer bon analiz. Konpare depi ler zot antre dan Lasanble, ki'n dir 15 lo 10, ki sa bann zot in fer? Depi tou sa letan. Nanryen. Nanryen, nanryen, nanryen. Menm mon pour dir, i annan zot bann siporter ki'n apros mwan direkteman, in dir mwan, en pli gro fot ki nou'n fer, nou lanmen i anmare dan biznes Sesel akoz zot pe ser tou bidze. Zot pe ser tou keksoz. E sa bann dimoun i santi zot kwense pour zot bouz an avan. Sel keksoz mon dir li, 2020 ou pran en swa. E ou swa, se zot. Mon ti a kontan dir keksoz lo sa ki mon koleg in dir, bann siporter LDS, zot dir koumsa zot konfize e zot regrete zot in vot pour, mwan mon anvi dir zot, si zot anvi perdi sa konfizyon, dir zot aret desann lo semen pour kriye Danny out, dir zot desann lo semen kriye Wavel out akoz Danny. Danny pa li tousel, i annan nou deryer li. Donn li sa ankor. Tenir for, tenir for, tenir for. Donn sek, sek. Ankor sek, sek. Tenir for, tenir for, tenir for. An avan nou bouze dan linite. Donn li sa ankor. Tenir for, tenir